بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بالمحامد كلها في كل وقت وحين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Imannayen-nneɣ iɛezzan, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azul fell-awen. Issusm-iyi ddur yaḍn ad d-idun miggireɣ ɣ usayes-ad, lli mi iga wassaɣ Tifawt n wulawen. Ad d-idun miggireɣ ɣ timatarin fulkinin lli f iweṣṣa Nnabi صلى الله عليه وسلم ad ilint ɣ umumen. Ɣass-ad ra nsawel f yat tamatart bahra, bahra, bahra iẓiln, ad tt-igan d ttasamuḥ. Ra nsawel f tamatart-ad bahra ifulkin, ɣ ugzum-ad lli d-yuckan d tfurrat-aneɣ. Ak ihdu Ṛebbi. Fk lxaṭer i urgaz. Hati ifulki bnadem iɣ gis illa mikk n ttasamuḥ. Bnadem ad ittsamaḥ, iɣ dars illa lyaqin ɣ Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ttasamuḥ ur tella. Acku nekkni ma wan nxu ur ɛadlni. Rrasul صلى الله عليه وسلم ar ittuṣṣu f ttasamuḥ, bnadem ad ittsamaḥ. Nra ɣass-ad ra nsawel f ttasamuḥ. Ma igan lmeɛna n ttasamuḥ? Ma igan timitar n ttasamuḥ? Mani ɣ ra tteḍhar? Ɣ ra tnẓr, baɛd ma nḍuf lmechad-ad ttamtili, lli aɣ yakkan lbaɛḍ n lmaḍahir n ttasamuḥ. 7000 a ɣid illan. Ayih, ima tallit-iyi-ten-id gamli gis 5000? Xtar 5000 tiyig, zeɛma ma ɣass-ad hati 7000. Ayih, ha, istuɣ. Ha. Ayih, mezyan, nittiwitni. Awa, sasnu kan tiwrit s teblaṣit. Ma iga ɣa ttkata ṣaḥbi-s, iga ɣ tawuri. A fellaɣ iskku tiwuri qqaren ad yestxel-iten. Ṣafi, ihna lḥal, ihna lḥal. Ɣar ajj-itni. Lxedmt. Ma d ak-ibayen ɣa nɣwad, a fellaɣ iskku da akka tifassen. Ihna lḥal, ihna lḥal. Ak ihdu Ṛebbi. Fk lxaṭer i urgaz. Hati ifulki bnadem iɣ gis illa mikk n ttasamuḥ. Samḥeɣ, lḥal da iɣila. A fellaɣ iskku tiwuri qqaren ad yili ɣa nɣatina. Taḥeggart aya, maci ttasamuḥ. Iɛlem Allah ma illan dar urgaz-an. Ini-as Ṛebbi lɛwan. Hati zun d lmuwaḍḍafin-ad, hati ur gin ad ten-tsexṣart. Hati nkki ad ten issen. Wa ya الله يهديك. Ak ihdu Ṛebbi a Si Ḥmed. Ɛanɣ ikkelli deg-i tabedda deg-i. Hati ifulki bnadem iɣ ittsamaḥ i gma-s amuslem. Ttasamuḥ hati ifulki. Wah. Lliɣ ntebbeɛ lmechad ttamtili, neẓra gis mani ka s ay isker ssiyd-a lli nn ikecmen iluḥ tiwriqin, ɣwan yaḍn iqelleq, inna-yas ɣwan yaḍn lli didsen illan: Ur akk tessins ɣwaz ma d-yiwin aylliɣ isker ɣikan, samḥ-as. Ur tessins ma s-ijran aylliɣ isker ɣikan, samḥ-as. Ttasamuḥ, lmeɛna-nnes yuti taɣawsa-yad lli f isawal lmechad ttamtili, acku illa ɣ ddin-nneɣ is ttasamuḥ ar ittili gr umumen d walli ur igan amuslem, d ttasamuḥ gr imuslemen d udayen, d irumiyen, d ahl ddiyanas yaḍnin, d ttasamuḥ ar ittili gr imuslemen gratsen, ɣ lbiɛ u ccra, d iɣ illa kra n ccɣel gratsen, kra iḍfar i kra yaḍn kra n lḥeqq, ɣa dis isawal, isawel s ssamaḥa. Nnabi صلى الله عليه وسلم lliɣ ikcem s Lmadina Lmunawwara, lliɣ ihajer, ma nn yufa ɣ Lmadina Lmunawwara? Yatrib yadlli. Yufa-n gis ayt Yatrib, ma d gan snat leqbayel, Laws d Lxezraj. Isman-ten. Inna-yasen: Ur sul sgim Laws d Lxezraj, sgam Lanṣar. Isman-ten d lmuhajirin, gin lumma n lislam, imuslimen. Ilin ɣ Yatrib ɣakudan kraḍ tiqbilin, gan kull udayn. Ddiyana n tudayt. Ma d-asen isker Nnabi صلى الله عليه وسلم? Ira ibnu ddula, ira ibnu lumma. Akal lli ɣ illa, llan gis ayt tmazirt, kecmen sers wiyaḍ ur gin ayt tmazirt, lli ganin lmuhajirin, ilin gis udayn lli izedɣen ɣinna tisutiwin zrinin. Ma d-asen isker? Iɣra-yasen, isker didsen lmuɛahada lli iteḍmanen lḥuquq-nsen lliɣ gan ayt tmazirt. Lmuɛahada-ya ttuyessan ɣ lkutub n ssira s وثيقة المدينة. Ma gis illan? Illa gis izd udayn lli zedɣnin ɣ Lmadina d imuslimen lli zedɣnin ɣ Lmadina, hati sin itsen gan lumma. Sin itsen. Lumma, une nation. Sin itsen. Imuslimen ṭṭafen ddin-nsen, udayn ṭṭafen ddin-nsen. اليهود من بني عوف مع المسلمين أمة. لليهود دينهم وللمسلمين دينهم. Ma ten-ismanen? Ha ɣwid gan udayn, ha ɣwid gan imuslimen, llan ɣ ya wakal, zedɣen gis. Ur d-yucki Nnabi صلى الله عليه وسلم issayl-ten, inna-yasen: Ad teffɣem, nekkin ka ra yili weḥdu-yi. Uhuy. Iɛtaref s lwujud-nsen. Iɛtaref is llan. Netni z imumnen gan yan lliɣ llan ɣ ya wakal. Ma ten-ismanen? Lmuwaṭana. Lmuwaṭana. Iɣ tɛerreḍ Lmadina Lmunawwara i kra n lɛudwan ɣ berra n Lmadina, ixeṣṣa imumnen, imuslimen d udayn ad mmaɣen, ad bedden. Taɣawsa-yad isker Nnabi صلى الله عليه وسلم tdulla ddalil iqewwan is ddin-nneɣ iga ddin n ttasamuḥ. Iga ddin n ttasamuḥ. Ajj ɣaylli ttinin wiyaḍ is ddin n lislam intacer s ssif. Uhuy. Lmujtamaɛ izwaren lli yusses Nnabi صلى الله عليه وسلم ɣ Lmadina, ma gis illan? Llan gis lmuhajirin lli nn uckanin ɣ Mekka. Akal-an ur igi winnsen. Kecmen sers, netni d Nnabi صلى الله عليه وسلم. Ilin gis ayt tmazirt, isman-ten. Kkan-tt inn ɣ lɛadawa illan gratsen. Isman-ten s liman. Gin Lanṣar. Isman Lanṣar d lmuhajirin, han ttasamuḥ. Han ttasamuḥ. Qeblen-ten. Qeblen lmuhajirin. ثم بعد ذلك, isker lmuɛahada-yan gras d udayn is llan, ḥaḍren, ɣaylli mi ttinin ɣass-a الاعتراف بالآخر. Hasi, الاعتراف بالآخر, hasi. للمسلمين دينهم ولليهود دينهم وهم أمة على من عاداهم. Ma ten-ismanen? Akal. Lmuwaṭana. Ukan, wanna iran ɣ udayn ay islem, hasi. Iɣ ur iri, iqqim ɣ ddin-nnes, walakin yat tɣawsa: az ur ig lxayn. Iɣ idda ar kiɣ iga lxayn, hasi, illa fell-as lḥukm n Sidi Ṛebbi, d lḥukm n Nnabi صلى الله عليه وسلم lli igan rrayis n ddawla. Idan, han ttasamuḥ. Ɛicen udayn ɣinna, aylliɣ gisen nn iḍher lxiyana, iṭṭay-ten Nnabi صلى الله عليه وسلم, ilin udayn lli ɛicnin ɣ Lmadina, aylliɣ itwaffa Nnabi صلى الله عليه وسلم. Han Sidna Nnabi صلى الله عليه وسلم lliɣ immut, hati ddirɛ-nnes, ɣaylli ilessa ɣ lḥerb, timelsit lli lessan ɣ lḥerb, ifel-t ɣ zar ya uday ɣ ssuq, idda, isɣa, yiwi dars tumẓin d ma d cettan ayt dars. Ifk-as ddirɛ rahn, acku ur iṭṭif ma s ittxellaṣ. Immut Nnabi صلى الله عليه وسلم, ddirɛ-nnes illa ukan zer udayan. Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, رضي الله عنه. Ḥetta netta lliɣ iga amir lmuminin, ar ittelli ɣ lmadina, ar itnaḍar, ar ismuqqul ɣ laḥwal. Yeɛni n tmazirt d lmuwaṭinin, yaf-n yan uday, yan ufeqqir, ar n-ittegga afus s medden. Inna-yas, ar iḍalab, iga n ṭṭlab. Ibedd-n amir lmuminin, isers afus f iɣir n uday, inna-yas: Ma zaɣ k-yessuɣin ad n-teggat afus? ما حملك على هذا؟ Ma zaɣ k-yessuɣin ad n-teggat afus? Inna-yas uday-an: العجز والجزية يا أمير المؤمنين. العجز والجزية يا أمير المؤمنين. Inna-yas Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab: ظلمناك، nḍelm-k, lliɣ necca ccbab-nnek, ar daɣ necetta ccib-nnek, yameẓ-t ɣ ufus, imun dides ar zer walli ittkellfen s lmal n imuslimen, xazin lmal, yeɛni aw lxazina, lxazina n ddula. Inna-yas, yameẓ-t ɣ ufus, ur inni ɣwad iga uday, yumẓ-as afus. Iman dides alliɣ ilkem ɣwan lli igan diwan Bayt Lmal. Inna-yas: Ẓer ɣwad. Ɣwad, d ma t-irwasen, ɣ imuslimen ula ɣ udayen. Kkes-as, iɣ iga uday, kkes-as ljizya. Ljizya, ar akkan imuslimen zzaka, netta wiyyaḍnin ar akkan ljizya. Kkes-as ljizya, kkes-as-t, luḥ-t fell-as. Tfekt-as ɣ ayen lli t-iqaddan, ɣ ayen lli t-ixeṣṣan, ɣ ayen lli t-isɛicn aseggas, kra iga-t aseggas, ma ḥedd idder. Waxt-a za a igan ttasamuḥ. Is illa ma iḍerɛan, yeɛni tamatart-ad lli ifulkin, lli f isawal ttarix, sawa ɣ ssira n Nnabi صلى الله عليه وسلم, neɣ d ssira n ṣṣaḥaba. Ra nsmaqel ɣ laraʔ n lmuwaṭinin, nḍu-d darun. Ttasamuḥ tga yat lxesla islamiya lli s ittmeyyaz yan ufgan lli dar liman ṣadiq ɣ lqelb-nnes. Ttasamuḥ ɣ lislam, yeɛni, ttasamuḥ tɛdel, bnadem ma yettsamaḥ. Yettsamaḥ bnadem waxa as yewqeɛ kra lḥaja, yeskaska kan, yeɛni, bnadem ma yettsamaḥ. Ttasamuḥ iga-t, iga linsan ad ikun yettsamaḥ ɣ lḥeqq-nnes, ad ur itqellaq, bnadem iɣ as isker kra lḥaja tekrar, itnɛal cciṭan, ar ittsamaḥ ɣ lḥeqq-nnes, ṣafi, bac a isker i waman maniɣ zrayen, akken da s-ttinin. Lislam iga ttasamuḥ ma bayn lmuslimin d nnṣara, xeṣṣa ad tsamḥen binatsen, ur tili lɛadawa wala lbeɣḍa. Ttasamuḥ tɛdel. Ttasamuḥ tɛdel. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ar ittuṣṣu f ttasamuḥ, bnadem ma yettsamaḥ. Lliɣ nḍuf laraʔ n lmuwaṭinin, nufa gitent is ar seqsan, yeɛni ar sawalen f ttasamuḥ-ad lli ittnaqqaṣen. Katin ttasamuḥ illa ɣ gr medden. Zeɛma lmusamaḥa. Ɣ gr tawja, ɣ uḍewwar, neɣ d ɣ lemdina, neɣ d ɣ inna s kan dda. Ddin-nneɣ ar aɣ ittweṣṣu grat-nneɣ, grat-nneɣ, gr imuslimen. Bac ad tili ssamaḥa yan. Inna النبي صلى الله عليه وسلم: رحم الله عبدا سمحا إذا باع، سمحا إذا اشترى، سمحا إذا قضى، سمحا إذا اقتضى. Iga lmeɛna n wawal, Sidi Nnbi, سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, ar ittedɛu i ufgan, عبدا، رحم الله عبدا، ɛan Sidi Ṛebbi ar itterḥam. Sidi Nnbi ar itqerrar, ar ittedɛu, ar itqerrar id Sidi Ṛebbi, Sidi Nnbi ar itqerrar id Sidi Ṛebbi, ahan ar itterḥam. Ar daɣ ittedɛu Sidi Nnbi صلى الله عليه وسلم: رحم الله عبدا سمحا إذا باع. Iɣ a izzenza ar issaɣ. Saftin irxa, iga bnadem, iga lhayyin, llayyin, ar ka iḍṣṣa d medden, ɣiklli nna s lebtisama. Acku lbiɛ u ccra, ma s tt-igan, ma s tt-tezzenzat, ar tt-tezzenzat s imi, awal ifulkin, d taḍsa, d lxaṭer. سمحا, lxaṭer, إذا باع، سمحا إذا اشترى. Iɣ daɣ iseɣ, ḥtta ɣwalli d-yuckan a iseɣ, ixṣṣa bac ad yili lxir gra-s d ɣwalli dar iseɣ. Acku walli yessaɣen, ixṣṣa-t daɣ ur iri lexsar s walli yezzenzan. Idan ssin yid-sen, ad tili ssamaḥa ɣ walli yezzenzan ula ɣ walli yessaɣen. Aywa, nnit, wanna n-yuckan a isiggil tafruxt, ɣ dar ay ddars, lxaṭer. Tantani iɣ n-yucka kra, lxaṭer, kullu ɣin ar ikcem, argaz tamɣart-nnes iɣ sawlen, ssamaḥa, ttaɣaful, ad ur ig walli bedda isduqquren, ar isnukkuc, uhu, ɣaylli ur iḍerran, ṣafi. Ar as-ttinin xuluq ttaɣaful. U kadalik, iɣ as-teḍfart i kra, teḍfart-as. Ddut ad tsigglt lḥeqq-nnek s lxaṭer. Bla ad n-iḍer bnadem ɣ gar awal, ar ittẓi, ar issufuɣ ɣ imi-nnes ɣaylli ur iɛdilen. Uhuy. Ɣwann yaḍ, iɣ as-irur lḥeqq-nnes, ad as-irar ḥtta netta s ad k-isserbeḥ Ṛebbi, ad k-ijaza Ṛebbi s lxir. Idan, ɣikelli s inna Nnabi صلى الله عليه وسلم: رحم الله عبدا سمحا إذا باع، سمحا إذا اشترى، سمحا إذا قضى، سمحا إذا اقتضى. Iwa, iɣ illa lxuluq-ad, iɣ illa grad-nneɣ, ra sers tfulki ddunit. Rad sul ur yili lɣyar. Lɣyar ma t-id-ittawin, bnadem iɣ t-inn-ittajja ɣ ugens-nnes. Ɣikelli s nenna ɣ dders n lebtisama, ad t-nini ḥtta ɣid. Hann agens iɣ ifulki, ad ifulki ɣaylli ittini bnadem s imi-nnes, d ɣaylli iẓerra s wallen-nnes, d ɣaylli isḥessu s imezzaɣen-nnes, d ɣaylli ittḍharen ɣ wudem-nnes. رحم الله عبدا سمحا إذا باع، سمحا إذا اشترى، سمحا إذا قضى، سمحا إذا اقتضى. Ad nemmatti s ugzzum wiss kraḍ, ad nesfeld i iseqsiten n lmuwaṭinin, ad daɣ nmiggir iɣ t-inna Ṛebbi. Bnadem ɣila d akter, bnadem yejhel, ur sul, ur sul dar-s illa lmeɛna wali, bac ad yessen ttasamuḥ, yessen meɛna n ttasamuḥ. Qellat ddin, qellat lmeɛrifa n ddin n lislami, hada nnas ur ttsamaḥen. Acku ur igi maci sahel bac yan ad ittsamaḥ, ad iqabel lisaa s liḥsan, iɣ dar-t uli lli liman, diyat lquwa n liman, diyat lquwa n ttasamuḥ x lqelb-nnes. Ma yad mara d amin, yucka-d x ttarbiyt, ttarbiyt n linsan. Bnadem iɣ iṛebba f a ittsamaḥ f lḥeqq-nnes d mayan, ar ittegga lmusamiḥ, imma iɣ ar d-ittekka bnadem, inna ak isker kra n yan tirit taggi s tɣit lḥeqq-nnek, ɣikann ad d-ittekka ɣayan. Bnadem ixṣṣa ig lmutasamiḥ, walakin mani ad d-ittekka bnadem iɣ imeẓẓiy, maci ar d-imeqqur. Ttasamuḥ, ultma, tedrus ttasamuḥ, ttasamuḥ ur tella. Acku nekkni imawen-nneɣ ur ɛdilen. Rad am-nnaɣ ɣila samḥa, walakin ur d amsamaḥ. Acku ur neɛdil. Idrus, illa lxir, walakin idrus. Ɣila nit idrus, ɣila nit ma ak-ittsamaḥen lḥeqq-nnes. Ttasamuḥ tfulki, ar aɣ-tesselkam i nnataij fulkinin, iɣ daɣ illa baɛḍ lmawaqif lli ɣ ur ixṣṣa a ttsamaḥt x lḥeqq-nnek. Ma igan ddawr n ttasamuḥ ɣ lḥayat n linsan? Ɣikelli kan nit tseqsa, ɛlac ɣila nit laḥ sul ttasamuḥ, la sul ittsamaḥ bnadem? Lliɣ nḍfer iseqsiten n imennayen-nneɣ iɛezzan lmuwaṭinin, nufa-n gi-tsen ar saqsan ma igan ssabab n ɛadam ttasamuḥ, lliɣ ur illi ttasamuḥ gra-tneɣ. Ɣ tisutin-ad lli ggranin. Ssbab ɣikelli s nnan medden tiwit n ddunit. Bnadem, tella lxuluq n lananiya. Kra igat yan iḍfar agayyu-nnes. Bnadem ur imkin a iɛic weḥd-s. Ur imkin. Yaɛni, kra igat yan gig-nneɣ iḥtaj i wan yaḍn. Inna Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى: ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا. Hati Ṛebbi ifeḍḍel kra f kra ɣ larzaq, walakin hati ur imkin wanna ira igt, iɛic weḥd-s. Labud iɛic ger medden, wanna ira igt. الناس للناس من بدو وحاضرة، بعضهم لبعض وإن لم يشعروا خدم. Han medden grat-sen ixeddamen ka ad gan i ngrat-neɣ. Ixeddamen, meɛna ixeddamen. Teḥtaǧ tiyi, ḥtaǧɣ-ak. Ukan iɣ-d yiwi Ṛebbi ɣelṭeɣ kra gik, s kra, ar tsamḥet. Acku f mmi s, ɣikelli s bnadem, bnadem ay iga, nngawr zeɛma, ur imkin ad tennit iz bnadem hati ur a iɣelṭ. Kullu-yaɣ a nttɣlaṭ. Wanna ur itteɣlaṭ, ar ittini hati ur a ittɣlaṭ, hati lɣalaṭ, ntta, wa nnis ukan s iga lɣalaṭ. Walakin illa ar teqbalt bnadem s ɣikelli-s, ɣir ad ur ittɛemmad, ad ur ig walli itɛeddan, itteḍlamen. Amma medden ur asen-izri, zeɛma ad bnadem ad kullu yebbi lɛalaqat, wa ɛendak, wa ad ur tsamḥet, uhuy. Tasamuḥ-ad iga lxuluq bahra iẓiln, hati neẓra mani ka isker Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam lli issess ddawla d lumma ɣ Lmadina, mani ka s-ibna lmujtamaɛ, lli igan lmujtamaɛ lmutanawwiɛ, lmujtamaɛ lli llan gis lmuhajirin, llan gis lanṣar, llan gis ḥetta willi ur ginin imumnen, ɛicen kullu, llan gis wiyaḍ, llan gis ayt Lfurs, Salman Lfarisi, llan gis ayt Lḥabaca, Bilal Lḥabaci, llan gis Ṣuhayb Rrumi. Lmujtamaɛ mutanawwiɛ, ɛicen medden, tsamḥen grat-sen. Lbaɛḍ n ttwal ar ittili mik, ar ikcem Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ar itteɛdal grat-sen, ar ittili laxlaq n lǧahiliya ur iɛdiln. Idan, tasamuḥ ma d-ittawin bnadem ad ittsamaḥ, iɣ as illa lyaqin ɣ Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, issen iz ɣaylli fell-as ikteb Ṛebbi as ira ad t-iẓr. Ad ur ittḥasab medden, iz kullu ten ay teɣlaṭ, ntta ur a ittɣlaṭ. Ad gis ur ili lxuluq-ad, a gis ili lxuluq n tasamuḥ, lmeɛna, ay ssanf lananiya-yan lli yettilin, lkibra lli yettilin ɣ ugens, ad t-issanf, ukan iɣ t-issanf, as ra gis yaf rrḥemt. Ad daɣ nmatti, iɣ as inna Ṛebbi, s iseqsiten n wasail tawaṣul ijtimaɛi. Sin iseqsiten. Yan ar ittini, is ur igi tasamuḥ ḍḍuɛf, is ur igi ddalil n ḍḍuɛf? Bnadem iɣ a ittsamaḥ, hiya lmeɛna-nnes ur iẓḍar ay ibedd i walli fell-as ittɛeddan neɣ d walli s-ixalfen. Uhu, tasamuḥ iga ddalil lquwa. Acku manakk ittili tasamuḥ? Iɣ tẓḍart ad trart i walli k-ixalfen neɣ d walli fell-ak ittɛeddan, tẓḍart-as, walakin ar tsamaḥt. Walakin lli s-inna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lliɣ ikcem s Lmadina, iẓḍar yadlli ay iṭṭay udayn ɣ Lmadina, walakin uhuy. Acku ɣwin zedɣen ɣinna, isker d-itsen lmuɛahada, ha yat. Tis snat, lliɣ nn-uckan lmuhajirin, ẓḍaren yadlli lanṣar ad ten ṭṭayn, walakin ur ten ṭṭayn. Ma d-yiwin liman lli illan ɣ ugens. Latar n tasamuḥ. Iseqsi wis sin, latar n tasamuḥ f lmujtamaɛ. Iɣ illa tasamuḥ ɣ lmujtamaɛ, ar ttili rrḥemt ɣ lmujtamaɛ, ar gis ittili ttaɛawun, ar gis ittili lxir. Tasamuḥ ɣinna ɣ illa, ur a gis ittili iẓi, tiẓit, ur a gis ittili lmacakil lli ttawin ar lḥurub. Tamazirt-nneɣ nekkni, tamazirt, lmemlaka lmeɣribiya ccarifa, ɛicen gis imuslimen d wudayen, tisutin, tisutin, tisutin. Ur jju illi ma ibdren is illa kra n gar ger imuslimen d wudayen ɣ tmazirt-nneɣ. Acku tebna lɛalaqa grat-nneɣ f tasamuḥ. Ay lliɣ ddan, ay lliɣ ffɣen kra igat yan ma yedda, walakin illa ma d sul iɛicen ɣi ɣ tmazirt-nneɣ, imuslimen d wudayen bixir wa ɛla xir. Nḍaleb i Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad fell-aɣ isdum nniɛma-yad n tasamuḥ. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. Ad aɣ-ismegger Ṛebbi ɣ tsaɛt ifulkin. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.